Bơnê Ƀok Kei-Dei, apinh bơ̆n oei dơ̆ng 'mơ̆i, bơ̆n đŏk trong tơm minh 'măng, bơ̆n đŏk hơdai, bĕ bơ̆n đŏk. Yêsu ƀôh bơngai tơpôl noh, Sư mơnat dêh, Sư wă oei hli sơngon đon ưh kơ băt pơm thoi yơ, thoi lĕ kơ triu ưh kơ đei tơ'ngla wei lăng. Bơnê Ƀok Kei-Dei, apinh ƀok bơtho tơm krao khan pơih jơ. Bơ̆n hơdai inh, apinh Ƀok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n. Nhôn chơt hiôk bơnê kuh ak Ih Kră Yang. Ih Kră Yang tơ'ngla mơsêh tơpang jang tơdrong. Pơjing đĭ đăng tôm tĕch tơdrong tôm tŏng hơnăn. Ih bơih Kră Yang tơ'ngla mă đei kơdih arih ling lang, ưh kơ đei liơ tôch, đơ̆ng sơ̆ khơ̆ ni mônh. Păng Ih bơih Kră Yang tơ'ngla pơm pơtao, Ih pơgơ̆r đĭ đăng tôm tơdrong kơpal plĕnh mă lăng tăk hăm tơdrong hiôk chơt, tơdrong hiôk hian, hiôk hơđơ̆ng, tôm tơdrong lăm Ih ngăl, nhôn bơnê kơ Ih. Ih oei hơdai, Ih wei lăng tơgŭm lăm năr 'nâu, lăm khul kơdranh tơring Bơhnar, Ih oei hơdai lu sư đơ̆ng thoi ƀlŏng hăm đĭ đăng lu sư kư̆m đei pơđâu, đei akŭm hơdai lăm năr 'nâu, nhôn bơnê kơ Ih. Kră Yang, Ih bơih Kră Yang tơ'ngla chĕp tơdrong hơrih lu nhôn. Ih oei hơdai ăn đơ̆ng kiơ bơnê pơsơ̆ liêm kơ chơt hiôk. Na năr 'nâu Kră Yang, đĭ đăng kơ lu bơngai bơ̆ jang kơ Ih 'nâu đei năm truh tơ âu. Ih ba trong, ăn trong nŭk nua hiôk 'lơ̆ng đơ̆ng lăm Ih. Jơ 'nâu nhôn pơtơm wă akŭm, wă kuh ang kơ Ih. Apinh Ih Kră Yang oei hơdai nhôn, Ih oei tơƀŏk nhôn, Ih tơgŭm nhôn tôm tơdrong. Ih pơgơ̆r jơhngơ̆m đĭ đăng, ơ Kră Yang. Na sư Ih oei hơdai đơ̆ng bơngai wei jơ, đĭ đăng tôm tơdrong mă sư đei chih tơdă proh hơmet. Wă kơ đĭ đăng tôm tơdrong mă nhôn yak năm lăm tơdrong mă nhôn wă kuh ang kơ Ih đơ̆ng blŭng a truh jơ keh. Đĭ đăng tôm tơdrong wă kơ Ih oei hơdai. Dah đei tơdrong hơri bơnê ư-ang kơ Ih, đei tơdrong krao khan, đei tơdrong pơyơ̆r, đei rim tơdrong jang kiơ wă pơm kơdranh, mă đĭ tôm tơdrong Ih oei hơdai đơ̆ng blŭng a truh jơ keh. Noh wă kơ Ih mơnat đơ̆ng inh kơdih, oei kơƀah rơdu tơrăn, noh wă tơƀlŏk kơ nơ̆r Ih, Ih mơnat ăn, pă măng đơ̆ng pơjao kơ Ih, oei hơdai, Ih wei lăng tôm tơdrong gơh tơnŭk nua hiôk 'lơ̆ng. Krao khan hăm anăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơnê Ƀok Kei-Dei, apinh bơ̆n oei. Bơnê Ƀok Kei-Dei, apinh khul hơri ư-ang Ƀok Kei-Dei lăm hnam kŭm plei Dôr. Bai hơri gơh ư-ang kơsô̆ 90. Ƀok Kei-Dei, bơnê kơ khul hri ư-ang kơ Ƀok Kei-Dei, 'nâu bơ̆n năm dơ̆ng lăm tơdrong kŭm bơ̆n iŏk jên tơmam, bơnê pơyơ̆r, pinh mih Bư̆, mă Blơ̆n, Hmư̆, mih Krăl tơgŭm iŏk jên tơmam. Bơ̆n pơih bai hri kơsô̆ 178, 158. Đĭ kơ Yêsu. Bơnê Ƀok Kei-Dei, pinh thây Pil tŏk krao khan. Kuh ư-ang năn Ih, Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Ih oei hơdai wei lăng tơgŭm lu nhôn ling lang rim jơ năr. Nhôn hiôk bơnê kơ Ih tơgŭm đĭ đăng lu khul kơdranh tơring Bơhnar, mă đei pơpôi băl lăm năr 'nâu, pơgơ̆p ƀơ̆p hơdai, wă kơ kuh ư-ang năn Ih, jơ 'nâu nhôn đei băt tơdrong Ih 'mêm mơnat kơ lu nhôn, wei lăng tơdrong arih lu nhôn đơ̆ng pơrê gruh mă. Nhôn đei pơyơ̆r jên tơmam iĕ iôch 'nâu lăm tơpang ti Ih, wă kơ Ih tơgŭm ăn kơ lu nhôn gơh yua lăm tơdrong jang Ih, kư̆m wă kơ Ih tơgŭm kơ bơngai chĕp jên tơmam 'noh, wă kơ gơh kơjăp iăp 'lơ̆ng, klah song trŏ ƀlep lăm tơdrong jang Ih. Yua kơ nhôn arih lăm teh đak 'nâu, đei yang kơnê̆ sư pơm kơ lu nhôn đei tơdrong ngon, mă-lei nhôn đei Ih, nhôn gơnang kơ Ih wei lăng tơgŭm ăn, wă kơ bơngai chĕp jên tơmam 'noh gơh hiôk hơđơ̆ng. Apinh Ih kư̆m tơgŭm lu nhôn lăm tơdrong jên tơmam 'noh gơh yua trŏ thoi Ih lăp đon, wă kơ lơ bơngai gơh ư-ang năn Ih, pơih teh char Ih roi să, gơnang kơ Ih tơgŭm ăn tôm tơdrong 'noh. Jơ 'nâu kon kŭp kơ̆l krao khan apinh Ih oei hơdai dôm tơmam nhôn pơyơ̆r kơ Ih, 'noh wă kơ nhôn gơh yua 'lơ̆ng trŏ. Nhôn bơnê kơ Ih, krao khan yua năn Ih Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Na bơnê 'Bok Kei-Dei, 'noh bơ̆n mơ̆ng dơ̆ng khul hơri ư-ang 'Bok Kei-Dei, apinh hnam kŭm Plei Dôr, 230. Apinh khul hơri hnam kŭm Plei Dôr tŏk hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Bơnê 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ khul hri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Na jơ 'nâu, bơ̆n mơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei gĭt găl. Na apinh bơ̆n iung, bơ̆n sơng iŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, apinh chấp sự Bưm đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Na apinh sư tŏk tơ âu. Kơkuh kơ 'Bok Kei-Dei, păng bơnê kơ đĭ đăng. Lăm jơ 'nâu, đei đŏk lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Mathiơ chăl 9, đơ̆ng trong 35 truh kơ trong 38. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Mathiơ chăl 9, trong 35 truh kơ 38, đei chih thoi âu, apinh bơ̆n hnhoi hơdai. Yêsu năm chă bơtho tơ rim pơlei tih iĕ, tơ lăm hnam akŭm bơtho gah tơdrong 'nao 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei wă pơgơ̆r bơ̆n. Păng Sư pơklaih rah dôm tơdrong jĭ jăn kon pơlei pơla pơmat tat. Yêsu 'bôh lu bơngai tơpôl 'noh, Sư mơnat dêh. Lu sư oei hli sơ'ngon đon ưh kơ băt pơm thoi yơ, dang lĕ kơ triu ưh kơ đei tơ'ngla wei lăng. Yêsu 'bôh bơngai tơpôl lơ 'noh, na Sư pơma pơtih gia kơ lu bơngai pơhrăm păng Sư gah tơdrong đei lơ bơngai tam mă lui, mă lei hui bơngai năm bơtho lu sư. 'Bôh ră 'ba lơ dôm 'noh, mă lei hui bơngai wă năm kĕch iŏk. Thoi noh na bơ̆n athei adrin krao khan, apinh tơ'ngla tơm mir âu wă wơh lơ bơngai năm tơgŭm kĕch iŏk 'ba âu. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Na, bơnê 'Bok Kei-Dei, apinh bơ̆n oei mơ̆i. Na, bơnê 'Bok Kei-Dei, 'nâu đei minh 'nu sư wă hri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Apinh Misil tŏk hri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, kuh kơ 'bok bơtho, thầy bơtho, kơ bơngai bơ̆ jang, rim kơ anih, rim 'nar răm geh kơdranh. Bơnê 'Bok Kei-Dei, bai hri Liơ jing dah Sư jur năr âu. Inh chĕng bơngai tam lui oei lơ dêh. Dah Kră Yang Sư jur noh bơ̆n chĕng thoi yơ? Noh pơma kơ bơngai tam lui. Mă dih kơ bơ̆n đơ̆ng dah nhŏng oh bơ̆n, lu bơ̆n kơdih bơ̆n lui, ưh tam tơpă, dah Sư jur bơ̆n liơ? Noh bai hri lăm hla ar bơ̆n, sô̆ sư 84. Bơ̆n pơih hơdai, bai hri 'nâu kư̆m wă pơtrŭt inh kơdih chĕng 'blŏk kơ jê̆ mă ataih noh bơngai mă tam lui. Dah Kră Yang jur noh, chĕng thoi yơ, sư tam lui? Bơnê 'Bok Kei-Dei, nhen bai hri kư̆m 'blŏk bơ̆n. Krist ba jur tơ âu pơm minh wơ̆t dơ̆ng, liơ dah sư jur năr âu. Sư bai lăng hăm tơdrong pơm păng jei, liơ dah sư jur năr âu. Sư wă jur iŏk khul sư roi bơih, khul sư huay iŏk păng pơklaih bơih. Iŏk đơ̆ng rim dêh, iŏk lăm teh đak, liơ dah sư jur năr âu. Ư-ang, hiôk tơpă. Ư-ang, ư-ang, bơ̆n hơdơ̆ng Sư pơtao. Ư-ang, ư-ang, jang pơm trong kơ Sư jur. Ư-ang, ư-ang, Yang Yêsu Bơ̆ Jur Dơ̆ng. Tơdrong pran yang Satan wă tôch bơih, lê̆ sư jang tôch năr âu. Nhơ̆m mơ̆i ơ sơngon pă đei dơ̆ng bơih, dah sư jur hloi năr âu. Lu bơngai lôch bơih lăm Yêsu, iung arih tơ'bơ̆p Sư tơ plĕnh, năr tơdrong lơ̆ng pơdang kơ bơ̆n, liơ dah Sư jur năr âu. Ư-ang, ư-ang, jơhngơ̆m inh hiôk tơpă. Ư-ang, ư-ang, bơ̆n hơdơ̆ng Sư pơtao. Ư-ang, ư-ang, jang pơm trong kơ Sư jur. Ư-ang, ư-ang, Yang Yêsu Bơ̆ Jur Dơ̆ng. Ăn Sư 'bôh bơ̆n oei hơdơ̆ng kơjăp, dah Sư jur dơ̆ng năr âu. 'Bôh bơ̆n oei krao păng chơt hiôk năr, dah Sư jur dơ̆ng năr âu. Dôm tơdrong kơ năr noh truh bơih, pă đunh bơih bơ̆n gô 'bôh Sư jur. Lăng bơih năr noh wă truh tơ bơ̆n, liơ dah Sư jur Năr âu. Kei-Dei, bơnê kơ mih Yơ̆l sư hơri ư-ang kơ Ƀok Kei-Dei. Na jơ phŭt 'nâu bơ̆n wă đei mơ̆ng nơ̆r, bơ̆n hơmet jơhngơ̆m, hơmet lu kơsô̆ điện thoại bơ̆n, kli kơ re rơ̆n, bơ̆n hơmet, 'nâu tơdrong gĭt găl, apinh bơ̆n iung bơ̆n sơng iŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei, apinh ƀok Tho tŏk. Jơ 'nâu bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Bơngai inh kư̆m chơt hiôk chŏk ngă nă hal. Bơnê kuh kơ Kră Yang, ư-ang kơ Ƀok Kei-Dei tơ'ngla mă wei lăng păng oei hơdai bơ̆n, Sư chĕp tơdrong arih bơ̆n, ăn kơ đĭ đăng bơ̆n liêm akâu arih grăng hrăng 'lơ̆ng lăm rim khei mă đĭ đăng lu iĕm kư̆m đei hŏk hrăm. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei lăm khei 6 đei tơdrong kŭm thoi 'nâu, bơnê kơ Ƀok Kei-Dei inh gơh kŭm hơdai bơ̆n, kư̆m bơnê kuh kơ Ƀok Kei-Dei oei hơdai, bơnê kuh kơ đơ̆ng thầy Blông, thầy Wen, thầy Phil, đĭ đăng lu mă bơ̆ jang kơ Ƀok Kei-Dei. Păng bơnê kuh kơ đĭ đăng lu bơngai mă chĕp tơdrong jang lăm tơring Bơhnar, lu khul kơdranh. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei oei hơdai lu bơ̆n. Kư̆m bơnê kuh kơ đĭ đăng lu bơ̆n mă đei năm hơkŭm tơ âu, đơ̆ng lăm rim hnam hơkŭm, đơ̆ng rim khul, Ƀok Kei-Dei oei hơdai ba. Tơdrong ăn kơ đĭ đăng lu bơ̆n truh tơ âu wă kơ đei hơkŭm kuh ư-ang kơ Ƀok Kei-Dei, apinh Ƀok Kei-Dei oei hơdai wei lăng tơgŭm. Na jơ 'nâu bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, đei bơngai hei bơ̆n đŏk hơdai hei bơih, inh apinh đŏk plơ̆k kơ lu bơ̆n pă minh 'măng lăm Mathiơ chăl 9 trong 36. Yêsu ƀôh lu bơngai tơpôl 'noh Sư mơnat dêh, na sư oei hli sơ'ngon đon ưh kơ băt pơm thoi yơ, dang lĕ kơ triu mă ưh kơ đei tơ'ngla wei lăng. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, apinh bơ̆n oei. Chơt hiôk bơnê kơ Ƀok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, wei lăng tơgŭm bơ̆n. Đĭ đăng lu bơngai bơ̆ jang bơ̆n jô̆ khan khul kơdranh. Khul kơdranh mă juăt kơ năm tơ tơmoi, khul ră roi mă juăt kơ năm tơ tơring tơ ataih, pơlaih kơ trong. Ƀok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n tôm tơdrong, noh tơdrong mă bơnê kơ đĭ đăng lu bơ̆n bơ̆ jang kơ Ƀok Kei-Dei mă bơ̆n oei hơdrin. Na jơ 'nâu wă kơ đei hơkŭm hơdai, hơdrol kơ wă bơ̆n đei roi tơdrong jang kơnh, kư̆m đei nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Hei đei bơngai hơnul khan tơ âu khan, thầy, inh jah khan lê̆ kơ bu, jah đặt lê̆ sân. Na mă ih tơ âu bơih na mă ưh kơ đei sân nơ liơ. Inh tơhlâu kơ lu bơngai mă lei 'nei lu mă khan yă 'nei lu kiơ kơ thầy đặt sân nơ. Nhen thầy ƀok hơnhĕt, thầy Blông đặt sân nơ đơ̆ng yơ. Sư thoi noh mơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, đei tơdrong kŭm, đei bơngai mă sư hơmet. Đei tơ hơnih bơ̆n lê̆ gre noh khan, ôh, kŭm lơ, khan lơ, băt loi 300 lơ dôm yơ, ôh, bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Mă lei hơnul ngôi khan thoi sơ̆, ki hei brem sơ̆, đei bơngai khan lơ. Lu et bơnê kơ mă pơm hnam truh tơ 1 ti dôm, 2 ti dôm yơ. Phon wă kơnh đei răt gre, ô gre đô̆, gre kông nŏng, 200, 300, tơ lu mă noh kơnh răt gre bơ̆n jô̆ khan gre kon, gre uinh đei truh tơ dôm hrĕng dah, 7, 8 hrĕng dah, 1 ti dôm. Mă lei đei bơngai khan mưh bơnê ưh kơ tôm, ưh kơ hiôk, ưh kơ tôm. Bơnê ưh kơ tôm, bơnê ưh kơ tôm bơnê hăm băt. Ô, bơnê kơ đĭ đăng 'nhŏng oh, bơnê kơ khul bơngai lui đơ̆t. Ƀok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n đơ̆ng bơ̆ng a iĕm hŭt jơ hŭt năr nơ dah. Bơ̆n đang kơ kŭm bơ̆n ngôi hơdai nhă đak. Lăp dŏ ê đĕch, noh khan ưh kơ tôm. Pă yơ kiơ nơ. Ăp kơ 1 jơ 2 jơ kơ tơ sân lai, tơ thu đŏng, mă lei 'nei tôm. Inh đei lăng mă sŏng mă hơkŭm 2, 3 hrĕng kơ kơdranh mă ưh kơ đei 'nei bơnê ưh kơ tôm. Kơ jah bơnê. Bơnê mă tôm hơ. Pinh Ƀok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n lăm jơ 'nâu wă kơ bơ̆n đŏk hơdai nơ̆r Ƀok Kei-Dei mă bơ̆n đei đŏk bơih. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, bơ̆n rŏ kơ bơ̆n kư̆m đei hŏk bơih. Pơđăm tŏ plei nuih. Pơđăm tŏ plei nuih, Yuăn khan năm trái tim. Pơđăm tŏ plei nuih, dah wă pơma kơ pơđăm tŏ jơhngơ̆m, pơđăm tŏ jơhngơ̆m 'nâu. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, mă minh, jơhngơ̆m bơngai yoch. Mă ƀar, jơhngơ̆m Kră Yang Ƀok Kei-Dei 'mêm mơnat. Mă pêng, jơhngơ̆m Kră Yang Yêsu chu ăn hơkâu Sư lôch tơ 'long pơglang tang inh. Mă puăn, wă khan jơhngơ̆m gah bơ̆n băt tơbral tơdrong yoch, lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu. Mă pơđăm, jơhngơ̆m mă đei tơpŭ ming 'nao, dah khan tơplih ming 'nao. Đei tơdrong arih ling lang ling lang, noh tơdrong mă jô̆ khan pơđăm tŏ jơhngơ̆m. Mă jô̆ noh wă kơ tơƀlŏk kơ bơ̆n. Jơhngơ̆m mă ƀar 'nâu khan jơhngơ̆m mă Kră Yang Ƀok Kei-Dei 'mêm mơnat inh. Kră Yang Ƀok Kei-Dei Sư tơ'ngla mă 'mêm mơnat. Lei kơ̆l kiơ̆ kơ̆l ƀai, kư̆m kiơ̆ kơ trong tơm hơnh. Yêsu ƀôh lu bơngai tơpôl 'noh Sư mơnat dêh. Lei tơ noh jơ 'nâu bơ̆n iŏk kơ̆l ƀai Kră Yang lăng ƀrơ̆k mơnat. Nơ̆r Yuăn sư đei, nơ̆r Yuăn sư đei khan: Ngài động lòng thương xót. Động lòng lei, mưh động lòng bơ̆n 'nguaih kơ 'brơ̆k mơnat, Sư 'brơ̆k mơnat. Lei jơ̆ 'nâu wă kơ bơ̆n lăng hơdai kơ̆l 'bai khan Kră Yang Sư lăng 'brơ̆k mơnat. Kră Yang tơ'ngla 'mêm mơnat păng Sư 'brơ̆k mơnat. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n. Đĭ đăng kơ lu bơ̆n bơngai bơ̆ jang, jơ̆ kơ khul kơdranh dah khul năm ră roi, khul năm chă bơtho. Đĭ đăng tôm tơdrong bơ̆n pơkơdranh tơdrong 'nao 'lơ̆ng, dah bơ̆n năm ră roi tơdrong 'nao 'lơ̆ng, bơ̆n năm chă bơtho tơdrong 'nao 'lơ̆ng. Tơdrong Kră Yang Yêsu Krist 'mêm kơ bơ̆n, tơdrong mă Kră Yang Yêsu Krist lôch tang bơ̆n, tơdrong Kră Yang Yêsu Krist wă kơ đĭ đăng bơ̆n lui bơ̆n gơh klaih, noh tơdrong mă đĭ đăng kơ bơ̆n bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei thoi noh. Lei mă tôm tơdrong bơ̆n năm bơtho pơm kiơ đĭ đăng tôm tơdrong mă lei lăm noh. Wă kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m 'brơ̆k mơnat. Wă kơ bơ̆n kư̆m đei jơhngơ̆m 'mêm mă 'brơ̆k mơnat 'nei. Thoi Kră Yang lăng lu bơngai tơpôl lơ Sư 'brơ̆k mơnat. Thoi noh jơ̆ 'nâu wă kơ bơ̆n 'blŏk hơdai, pinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai kư̆m thoi noh mơ̆n. Lăm Kôrintô 1 chăl 13 trong 1 trong 3 khan: Mă gơh pơma tôm kơ nơ̆r kon bơngai, nơ̆r linh jang 'lơ̆ng mă ưh kơ đei tơdrong 'mêm mơnat ưh kơ đei yua kiơ. Noh dơ̆ng mă gơh pơtruh nơ̆r Kră Yang, gơh pơm tơdrong mơsêh kat lơ̆ kông, mă lei ưh kơ đei tơdrong 'mêm kơ ưh kơ đei yua kiơ. Dah pơma mă sư noh dơ̆ng, iŏk tơmam bơ̆n tơgŭm, iŏk mŭk tơmam bơ̆n song bơngai duh hin pơmat tat tôm tơdrong, mă lei bơ̆n ưh kơ đei jơhngơ̆m 'mêm, ưh kơ đei yua kiơ. Noh jơ̆ 'nâu pinh 'Bok Kei-Dei wă kơ bơ̆n 'blŏk, bơ̆n bơngai kơdranh, mă đĭ đăng bơngai lui, sơkŭm lei lăi, wă kơ đei jơhngơ̆m 'brơ̆k 'mêm mơnat 'nei. Lei jơ̆ 'nâu wă kơ bơ̆n 'blŏk hơdai khan Kră Yang 'brơ̆k mơnat. Mă minh wă kơ bơ̆n 'blŏk Kră Yang Sư năm bơtho. Mă 'bar wă kơ đĭ đăng kơ bơ̆n pinh tơ'ngla tơm mir dah pinh Kră Yang 'Bă tơm bơ̆n wơh lơ bơngai. Lei jơ̆ 'nâu wă kơ bơ̆n 'blŏk Kră Yang Sư 'brơ̆k mơnat 'nei, Sư Kră Yang Sư chă bơtho dah Sư năm bơtho. Sư jur năm teh đak 'nâu Kră Yang Sư khan Sư jur năm bơtho, năm chă bơtho, wă kơ đĭ đăng băt tơdrong mă Sư jur, wă kơ đĭ đăng bơngai băt kơ Sư Kră Yang tơ'ngla tơm rơh, băt Sư pơtao kơ đĭ đăng pơtao, băt Sư Kră Yang gơ̆r plĕnh teh đĭ đăng tôm tơdrong. Thoi noh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Kră Yang Sư năm bơtho, dah bơ̆n đŏk đơ̆ng trong 35, trong 35 pêng tơdrong noh. Kră Yang bơtho tơ pơlei tih, pơlei iĕ. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Yêsu năm chă bơtho tơ rim pơlei tih iĕ tơ lăm hnam hơkŭm, bơtho gah tơdrong 'nao 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei wă pơgơ̆r bơ̆n. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, yua kơ tơdrong mă 'mêm mơnat 'nei, Kră Yang Sư bơtho tơ rim pơlei tih pơlei iĕ. Dah bơ̆n pơma kơ bơtho tơ pơlei tih pơlei iĕ. Mă minh, mă khan pơlei iĕ, dah bơ̆n khan tơ lăm rim pơlei, Yuăn khan thôn làng. Mă khan pơlei tih 'nei tih, tơ huyện, sơ̆ khan tơ thành phố. Sơ̆ tơ pơlei Jêrusalem noh khan pơlei tih bơih. Tơ pơlei Betlehem, pơlei iĕ. Dah bơ̆n pơma kơ dang ei tơ lăm pơlei tih, pơlei dân số, Yuăn khan bơngai lơ. 1000, 2000 pơlei 'nâu lơ tih. Mưh pơlei iĕ dôm yơ, 100, 200 'nu bơngai đĕch. Pơlei tih 'nâu tôm dah jơ̆ khan 1000 tŏ hnam tơnŏ. Pơlei iĕ lăp dôm yơ minh, dah 10, dah 20 tŏ hnam tơnŏ, 20 tŏ bŭng hnam đĕch. Mă lei 'nâu bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Kră Yang mă 'bôh kơ mă pơlei tih pơlei iĕ Sư khŏm năm jơ̆p bơtho kơ đĭ đăng bơngai. Lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, ưh kơ wer khan ô pơlei tih đĕch pơlei iĕ ưh. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei 'nâu tơ'blŏk kơ bơ̆n đĭ đăng. Bơ̆n khan ô wă năm bơtho tơ pơlei mă bơngai lơ 'nei. Lu bơngai kơtei 'nâu bơ̆n wer ưh kơ trŏ. Pinh 'Bok Kei-Dei mơnat wă khan bơ̆n năm mă pơkơdranh pơlei iĕ dah pơlei tih. Pơlei bơngai lơ dah bơngai tŏ sĕt đĭ đăng tôm tơdrong bơ̆n hơnăp Kră Yang. 'Nâu tơdrong mă bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Dah wă pơma kơ tơ rim hơnih, hơnih ataih dah hơnih jê̆. Phŏ kơ bơ̆n jơ̆ khan pơlei iĕ noh jê̆ jê̆, pơlei hơnih tih, pơlei tih tơ ataih. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lơ bơ̆n ngăl kơnhăm tơ hơnih ataih. Tơ hơnih ataih, phŏ bơ̆n wer kơ hơnih iĕ, hơnih jê̆ 'nei. 'Nâu tơdrong mă bơ̆n pinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai. Pơlei iĕ dah pơlei tih, bơ̆n jơ̆ hơnih jê̆ dah hơnih ataih. Dah pơma kơ đơ̆ng hnam tơnŏ bơ̆n, đơ̆ng 'nhŏng oh bơ̆n, đơ̆ng kơrum kơtung bơ̆n lăm pơlei pơla bơ̆n, 'noh tơ hơnih jê̆. 'Noh tơdrong bơngai tŏ sĕt, dah khan pơma kơ 'nhŏng oh. Đĭ đăng bơ̆n wă kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm. Tih gia sư đĕch. Inh 'bôh tơ hơnih đêl inh dah quản nhiệm. Bơ̆n lơ wơ̆t bơ̆n pơkơdranh khan ô đak săng kơ đei wă năm tơ pơkơdranh năm tơ Kông Chro kơ 'bang tơ lơ. Mă lei sư tih gia sư lăm huyện Mang Yang sơ̆ khan oei đe hrĕl, đe rơn, đe kơtu, đe kơtu, tơ Đak Jă, Đak Trôk. 'Noh kơ jê̆ kơ noh, mă lei 'noh noh bơ̆n jơ̆ khan pơlei iĕ 'nei, kơ jê̆ 'nei. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Tơ bơ̆n hăt kơ năm tơ ataih tih yơ, 'noh pre kơ krot, tơ kơdŭng, tơ hơnih yơ mă jê̆ bơ̆n dêh. Phŏ bơ̆n wer kơ hăt năm tơ nai đĕch ưh ôh. Hơnih yơ mă jê̆ bơ̆n, pơlei mă jê̆ bơ̆n, bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei mơnat bơ̆n ưh kơ hiơt ưh kơ lê̆ ôh. Đơ̆ng jê̆ mơ̆n năm tơ ataih. Đơ̆ng jê̆, đơ̆ng tŏ sĕt năm tơ lơ, đơ̆ng jê̆ năm tơ ataih. Tôm tơdrong 'nâu apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai. 'Nâu wă tơ'blŏk inh hăm đe bơ̆n, bơ̆n băt, bơ̆n bơtho kơ rim pơlei tih pơlei iĕ kơ đĭ đăng lu pơlei. 'Nâu tơdrong mă hiơ pơlei jê̆ bơ̆n hloh, tơring hiơ jê̆ bơ̆n hloh, bơ̆n năm bĕ đơ̆ng jê̆ 'nei. Bơ̆n ưh kơ chĕng kơ khan gô ataih 'nâu, mă lei hŭt lê̆ jê̆ ưh kơ trŏ. Bơ̆n tơ ataih 'nâu phŏ bơ̆n hŭt, mă lei đơ̆ng jê̆ bơ̆n năm hơdrol mơ̆n. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei nhen bơtho khan athei năm bơtho đơ̆ng Jêrusalem, đơ̆ng noh Samari, jơ̆p teh đak. 'Nâu tơdrong mă bơ̆n năm đơ̆ng jê̆ mơ̆n, năm tơ ataih. Kiơ̆ thoi Kră Yang Yêsu Krist Sư wă thoi noh, apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm đe kơ bơ̆n. Sư bơtho tơ rim hnam hơkŭm. Inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Sư năm bơtho tơ rim hnam hơkŭm. 'Nâu pơma kơ Kră Yang ưh bơtho kơ bơngai ưh tam lui chê. Sư mơ̆t tơ hnam hơkŭm 'nâu pơma kơ bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei. Lei Sư mơ̆t tơ hnam akŭm, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n pơm kơdranh ưh kơ sĭ kơ bơ̆n pơm kơdranh kơ bơngai ưh kơ lui, mă phŏ bơ̆n tơgŭm bơtho bang tơduă bơ̆n bơngai lui. Nơ̆r 'nâu nơ̆r mă Yuăn khan thăm viếng chăm sóc ge. Lu kơdranh mă kư̆m đei thăm viếng chăm sóc 'nâu. Mă kơ lăm tơduă bơ̆n bơngai lui, bơ̆n năm tơ'bơ̆p, mă tơ'bưh lu bơngai mă tơduă bơ̆n bơngai lui 'noh kư̆m đei khul kơdranh mơ̆n. 'Nâu bơnê kơ 'Bok Kei-Dei Kră Yang Yêsu, Sư bơtho tơ pơlei tih pơlei iĕ 'noh, bơtho tơ rim hnam akŭm. 'Nâu tơdrong mă jang lu bơ̆n, bơ̆n khan pơm kơdranh ngôi pơlung. Sư đei 'bok Pôl sư năm pơm kơdranh. Pơm kơdranh bơih sư kơ năm ngôi pơlung dơ̆ng, tơ đêl mă sư bơtho, đêl sư krao khan kơ bơngai lui bơih sư năm pơlung dơ̆ng. 'Nâu tơdrong jang lu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, đêl bơ̆n bơtho đei bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei. Đơ̆ng bơ̆n bơtho đei bơngai iŏk tơdrong krao khan. Păng phŏ kơnh lu bơ̆n ưh đei bơngai năm ngôi pơlung, bơ̆n bơngai kơdranh bơ̆n kư̆m đei năm ngôi pơlung. 'Nâu tơdrong jang lu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Dah wă pơma sư noh biơ̆ dơ̆ng, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n lăm hnam akŭm. Inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei lăm tơ hnam akŭm la âu. Lu khul kơdranh mưh khang hŏk pơhrăm, đang hŏk pơhrăm bơih năm ngôi pơlung, năm pơm kơdranh kơ lu bơngai mă tơ lăm pơlei kơdih kơdih. Năm hŏk pơhrăm nơ 'nâu kơ ksă 'nâu, năm pơm kơdranh tơ Tiga sư Dôr Mônh. Hŏk pơhrăm biơ̆ dơ̆ng, năm pơm kơdranh tơ Dôr 'Bar. Hŏk pơhrăm biơ̆ dơ̆ng năm pơm kơdranh tơ pơlei Bôih. Inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'noh tơdrong mă nhen thoi bơ̆n bơtho tơ rim hnam akŭm. 'Nâu tơdrong jang bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, mă li yơ lei lăi mơ̆n, bơ̆n 'nĕ hiơt. Bơ̆n kơ năm pơm kơdranh đĕch, mă hnam akŭm phŏ lăm noh lui hơchăng lê̆, lu 'noh kơnh lui rơdu. Lu 'noh kơ ưh pă đei akŭm. Lei bơ̆n năm ngôi pơlung dơ̆ng tơgŭm sư wă kơ sư lui kơ 'Bok Kei-Dei. 'Noh, bơngai kư̆m lui kơ 'Bok Kei-Dei, mă lei sư wă hơtaih đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. 'Noh tơdrong jang lu bơ̆n mă kăl kơ năm ngôi pơlung, bơ̆n đei jơhngơ̆m 'brơ̆k mơnat kơ lu bơngai mă mưh ưh kơ lui, sư lui ră hơchăng sư gô năm tơ yơ. Tơdrong plŭk plŭng kiơ̆ Yang kơnê̆ Satan gô hiong răm. 'Noh tơdrong jang lu bơ̆n kư̆m kăl kơ đei tơdrong mă bơ̆n năm tơ'bơ̆p năm ngôi pơlung đei tơdrong 'noh. Inh 'bôh lăm hnam akŭm bơ̆n, hnam akŭm la bơ̆n jơ̆ la âu chi hội kơ dơ̆t 'noh kư̆m 'bôh thoi noh. Apinh Kră Yang tuh pŭn hiôk kơ bơ̆n oei bơih tơdrong 'noh, 'noh tơdrong jang lu bơ̆n kăl dêh gĭt dêh. Apinh Kră Yang oei hơdai mă đĭ đăng rim khul rim hnam akŭm bơ̆n kư̆m wă kơ thoi noh mơ̆n. Thoi noh mơ̆n bơ̆n năm chă bơtho păng pơm tơ'bôh tơdrong 'mêm mơnat. Thoi Kră Yang khan, Kră Yang bơtho đơ̆ng noh Sư pơklaih rah lu bơngai jĭ jăn. 'Bôh lu bơngai jĭ jăn Sư mơnat, Sư pơklaih lu bơngai jĭ jăn. 'Noh tơdrong bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Kră Yang Sư 'bôh tơdrong mă lu bơngai jĭ jăn Sư lăng 'brơ̆k mơnat, Sư tŭ mơnat, Sư pơklaih lu bơngai jĭ jăn. 'Noh tơdrong arih bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n kư̆m 'bôh lăm khul tơgŭm sư jang tơdrong mă Yuăn khan từ thiện 'nâu. Lu bơngai jĭ jăn pơmat tat kư̆m gơh tơgŭm. Mă lei khul kơdranh bơ̆n 'bơ̆t yơ bơ̆n kư̆m dai đei băt 'blŏk 'mêm mơnat kơ lu bơngai đei tơdrong jĭ jăn. Inh tơchĕng bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ lu bơ̆n. Tơduă lu iĕm kơ kơdranh, dah lăm khul bơngai lui, bơ̆n gơh đei tơdrong jĭ jăn truh, đei tơdrong pơmat tat truh, phŏ nơ̆r tơ hnam, phŏ kơ tơ hnam pơgang. Inh 'bôh lu bơ̆n sư đei jơhngơ̆m dêh, năm ngôi, năm pơlung, năm tơ bơngai jĭ jăn, gơh tơgŭm, mă ưh kơ lơ tŏ sĕt bơ̆n đei chă tơgŭm. 'Noh tơdrong tơ'bôh tơdrong bơ̆n 'mêm mơnat kơ lu bơngai tơdrong jĭ jăn. Bơ̆n kư̆m đei krao khan, bơ̆n kư̆m đei tơdrong tơgŭm. 'Noh tơdrong jang mă đĭ đăng kơ lu bơ̆n ưh sĭ kơ lăm 'bok bơtho, thây bơtho mă đĭ đăng khul bơwei, khul kơdranh, đĭ đăng đĭ tơdrong jang khul drŏ kăn, khul drŏ nglo, khul hơ'lơ̆p đĭ đăng. Tơduă lu khul hơ'lơ̆p đei tơdrong jĭ jăn sư năm ngôi pơlung. Mă tơdrong đĭ đăng kơ bơ̆n mă bơ̆n kăl kơ đei nhen thoi Kră Yang Yêsu Krist. Sư 'bôh lu bơngai jĭ jăn, Sư mơnat, Sư pơklaih. Na bơ̆n kư̆m krao khan wă 'Bok Kei-Dei mơnat pơklaih. Lăm noh bơ̆n gơh tơgŭm dih băl mơ̆n. 'Noh tơdrong jang lu bơ̆n 'bôh bơ̆n đei pơm bơih wă 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n kư̆m pơm roi 'lơ̆ng hloh trŏ hloh dơ̆ng tơ hơnăp gơh tơgŭm dih băl lăm dŭng bơngai jĭ jăn, lu bơngai pơmat tat kơ'bah kơ'bôch tôm tơdrong. 'Nâu tơdrong arih lu bơ̆n bơngai mă pơm kơdranh. Thoi lăm hơnih dôt, lăm plei dôt 'nâu. Tơ hơnih yơ mă kơ'bah kơ'bôch. Nhen lu bơ̆n pơm kơdranh, bơ̆n năm tơgŭm lu sư. Wă kơ lu sư 'bôh tơdrong 'mêm kơ 'mêm 'Bok Kei-Dei. Tơdrong bơ̆n 'mêm kơ lu sư, sư 'bôh tơdrong pơm 'lơ̆ng, wă kơ sư băt lui kơ 'Bok Kei-Dei, 'noh tơdrong mă bơ̆n gơh tơgŭm dih băl tôm tơdrong. Bơ̆n gơh tơgŭm tơ hơnih yơ, tơgŭm tơdrong kiơ bơngai ưh kơ lui. Ih bơ̆n lăm noh wă kơ sư băt kơ bơ̆n bơngai mă lui kơ 'Bok Kei-Dei tơpă. Wă kơ sư băt, na sư gơh 'maih lui thoi lu bơ̆n lui mơ̆n. 'Nâu tơdrong mă bơ̆n gơh tơgŭm dih băl, apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n. 'Noh mă minh, mă 'bar wă kơ bơ̆n 'bok đe khan bơ̆n apinh tơ'ngla tơm mir, wă khan 'Bă tơm bơ̆n Kră Yang 'Bok Kei-Dei, wơh lơ bơngai năm tơgŭm kĕch iŏk. Trong 37, 38. Apinh tơ'ngla tơm mir, wă khan dah apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'Bă tơm lu bơ̆n. Sư bơih tơ'ngla tơm mir. Lei wă kơ sư wơh lơ bơngai. Inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n krao khan wă 'Bok Kei-Dei wơh. Tơchĕng lu bơngai pơm kơdranh bơ̆n ưh tam lơ ôh. Apinh 'Bok Kei-Dei kư̆m wơh. Wă kơ đei lơ bơngai. Wă kơ lơ bơngai 'maih bơ̆ jang. Bơ̆n hŏk bai kơdranh sơ̆. Khan lu đe bu gơh pơm kơdranh? Đe lu đe bu gơh pơm kơdranh? Hăm trŏ khul kơdranh? Khul kơdranh, ưh ôh. Đĭ đăng bơngai lui. Wă kơ đĭ đăng bơngai lui gơh năm pơm kơdranh. Wă kơ apinh Kră Yang 'Bă tơm bơ̆n wơh lơ bơngai. Wă khan đĭ đăng bơngai lui. Inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Sơ̆, bơ̆n tơchĕng, bơ̆n ưh tam lui, dêh char Việt Nam ưh tam lui. 'Bok Kei-Dei wơh đơ̆ng dêh char Mi. 'Bok A.B. Simpson. 'Bok A.B. Simpson. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei nhen tơ hơmet jơhngơ̆m sư. Sư 'maih lui, sư 'maih wă năm pơm kơdranh. Lei sư wă năm pơm kơdranh sư đei krao khan noh. Kêu gọi đĭ đăng bơngai lui lăm dêh char Mi noh, pơyơ̆r jên tơmam. Noh sư huấn luyện, sư đào tạo lu bơngai mă năm pơm kơdranh, lu giáo sĩ năm pơm kơdranh tơ bơ̆n, truh tơ bơ̆n tơ âu. Noh tơdrong bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei wơh sư, wơh đơ̆ng dêh char Mi noh tơ âu. Lăm tơ bơ̆n dơ̆ng, lăm dêh char Việt Nam bơ̆n. Ô sơ̆ 'bok Sư Tín đe, sư năm pơm kơdranh đơ̆ng tŏk tơ Pleiku bơ̆n noh, năm minh bâu sĭn hrĕng jĭt mônh sơ̆. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm sư ăn kơ sư gơh pơm kơdranh noh tơ âu. Noh tơ bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Dang ei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei oei hơdai, wei lăng tơgŭm bơ̆n, đĭ đăng kơ lu bơ̆n jơ̆p jang lăm dêh char Việt Nam, ô pơma kơ lăm tơring Bơhnar bơ̆n, kư̆m dah wă lơ bơih bơngai bơ̆ jang, bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei đei lơ bơih bơngai lui wă jơ̆p kơ pơlei bơih wă. Tơ noh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Hăm trŏ kơ bơ̆n apinh Kră Yang wơh bơ̆n, ô năm tơ teh đak 'nâu, teh đak to, huay bơih. Teh đak Mi kư̆m wă năm tơ âu huay bơih. Yua kơ bơ̆n đei bơngai lui, tơ bơ̆n tơ âu bơih, bơ̆n bơngai lui bơih. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, dang ei sư dơ̆ng bơ̆n wă krao khan apinh 'Bok Kei-Dei. Lu bơ̆n pơm kơdranh noh, bơ̆n năm pơm kơdranh kơ tơlơ tơ pơlei ataih. Bơ̆n kơ jŏ tơ Kbang, Kông Chro, đĭ đăng tơ ataih. Dah pơma kơ tơ gah khul hngam, đei Đak Trôi tơ gah sŭng. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei lơ bơngai lui bơih. Pơlei bu năm pơm kơdranh. Ô pơlei bu sư năm pơm kơdranh pơlei sư. Noh, đe bơtho khan năm bơtho kơ đĭ đăng bơngai. Bu năm bơtho noh? Bu lui bơih bơtho kơ 'nhŏng oh sư. Pơlei yơ lui bơih năm bơtho kơ pơlei sư. Ô pơlei, khul yơ lui bơih bơtho kơ khul sư. Lei đĭ đăng bơ̆n noh. Wă 'Bok Kei-Dei wơh đĭ đăng, wơh đĭ đăng bơngai mă lui bơih. Lu bơngai mă pơm 'baptem bơih. Lu bơngai lui tơpă 'Bok Kei-Dei bơih. Gơh năm bơtho tơ khul sư, tơ huyện sư, tơ xã sư, dang ei khan xã bơih. Tơ xã sư kơdih, ô, bơ̆n huay kơ na. Wă kơ đơ̆ng lăm jơhngơ̆m đei 'brơ̆k mơnat kơ đĭ đăng bơngai ưh tam lui, bơ̆n năm kơdih kơdih tơ lăm rim pơlei, năm bơtho tơdrong 'lơ̆ng 'nâu, khan na wơh lơ bơngai năm kĕch iŏk, wă wơh lơ bơngai năm chă bơtho, 'noh kơ tơgŭm kĕch iŏk. Inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, sơ̆ đei bơngai năm bơtho bơih, lơ bơngai kơtơ̆ng, phŏ 'noh năm đơ̆ng rŏng 'noh bơngai lui hloi. Sư lui 'noh yua đơ̆ng bơngai năm chă bơtho bơih. Sư sơng iŏk, sư lui, sư sơng iŏk Kră Yang Yêsu. 'Noh nhen thoi bơ̆n bơtho đei bơngai lui 'noh bơ̆n dang kĕch iŏk kơ đơ̆ng bơngai hơdrol sơ̆. Inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, dang ei dơ̆ng bơ̆n năm chă bơtho, chă bơtho, chă bơtho. Đei lơ bơngai mơ̆ng kơtơ̆ng, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơ̆ jang lăm jơhngơ̆m sư bơih. 'Bơ̆t yơ kơ bơngai năm đơ̆ng rŏng bơ̆n chă bơtho 'noh, sư sơng iŏk Kră Yang, sư lui sơng iŏk. Nhen thoi lu 'noh bơih, năm kĕch iŏk 'ba đum 'noh. Apinh 'Bok Kei-Dei phŏ na bơ̆n đei bơngai bơtho hơdrol sơ̆, na bơ̆n bơtho, năm pơm kơdranh, sư mơ̆ng kơtơ̆ng bơih. 'Noh sư lui sơng iŏk, dang bơ̆n năm kĕch iŏk 'ba đum. Apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n wă kơ wơh lơ bơngai, wơh lơ bơngai năm bơtho, păng wơh lơ bơngai năm kĕch iŏk. Kĕch iŏk 'noh kư̆m bơ̆n năm pơm kơdranh, năm ră roi, bơ̆n năm tơ'bơ̆p tơ lu bơngai mă bơ̆n jŏ khan ưh tam lui 'noh. Bơ̆n năm mă tơ'bơ̆p sư 'bơ̆t yơ kơ sư 'maih lui, sư sơng iŏk. 'Noh bơ̆n bơih bơngai mă kĕch iŏk 'ba đum. Apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei wơh lơ bơngai wă kơ khul kơdranh 'noh, wơh lơ bơngai rŏ 'maih pơm kơdranh, nhen thoi năm kĕch iŏk 'ba đum bơih. Phŏ lơ bơngai kơtơ̆ng bơih, ưh kơtơ̆ng ôh. 'Noh wă kơ bơ̆n năm dơ̆ng, năm dơ̆ng, 'bơ̆t yơ sư lui, 'noh nhen thoi bơ̆n kĕch iŏk 'ba đum 'noh. Na tah tơkŭ, tah tơpơk, wă khan sư lui, sư gơh 'bôh Pơlei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei đei tơdrong arih ling lang. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm Krist 'noh. Nơ̆r khan bơ̆n athei hơdrin krao khan apinh Tơ'ngla tơm mir âu, wă kơ lơ bơngai. Apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n, bơ̆n 'nĕ hiơt, bơ̆n năm khul kơdranh 'noh, rŏ kơ̆n sư hơdrol bơ̆n wă năm, bơ̆n krao khan. Apinh Kră Yang tơgŭm bơ̆n. Bơ̆n wă năm, bơ̆n 'nĕ hiơt krao khan. Wă 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm bơ̆n. Bơ̆n năm tiơ bơ̆n krao khan. Bơ̆n năm tiơ bơ̆n krao khan, apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n. 'Noh bơ̆n băt bơih. Krao khan kăl dêh gĭt dêh. Krao khan 'noh dang số 1. Apinh Tơ'ngla tơm mir. Bơ̆n krao khan 'noh, 'noh bơ̆n tơdrong mă kăl gĭt. Bơ̆n ưh kơ đei krao khan kư̆ năm đĕch lei bơ̆t hloh đĕch. Bơ̆n ưh kơ krao khan apinh 'Bok Kei-Dei wơh bơ̆n. Lei bơ̆n wă năm, bơ̆n krao khan. Wă năm, bơ̆n krao khan, ô, bơ̆n wă năm tơ pơlei 'noh, năm tơ pơlei to. Bơ̆n đei, Yuăn khan kế hoạch, giĕng hơnăp, ô dah khei hơnăp, bơ̆n năm tơ pơlei 'noh. Bơ̆n krao khan mơ̆. Krao khan, krao khan, krao khan. Truh kơ năr bơ̆n năm, bơ̆n năm. Bơ̆n đei krao khan hơdrol mơ̆. Nhôn bơ̆n sơ̆ đei hŏk gah khul kơdranh. Lăm khul mônh sơ̆ blŭng a inh đei hŏk hrăm. Lei wă năm pơm kơdranh noh. Bơ̆n athei kế hoạch mơ̆ năm bơngai 'nâu, wă năm tơ bơngai to. Năm tơ hnam tơnŏ 'nâu, hnam tơnŏ to. Bơ̆n krao khan 'noh. Đơ̆ng giĕng 'nâu bơ̆n chĕng lê̆ bơih wă năm tơ giĕng hơnăp. Bơ̆n krao khan rim năr truh tơ năr mă bơ̆n wă năm noh. Kư̆m apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n wơh bơ̆n wă năm. Lei tơdrong jang, tơdrong arih bơ̆n, bơ̆n wă pơm kiơ đei kế hoạch bơ̆n đei lăp, bơ̆n krao khan. Bơ̆n lăng số 1 krao khan. Kăl gĭt ưh băt dang yơ. Noh khan hơdrin apinh Tơ'ngla tơm mir. Hơdrin, bơ̆n athei hơdrin krao khan apinh Tơ'ngla tơm mir wă khan. Hơdrin krao khan. Wă 'Bok Kei-Dei oei hơdai, oei lăng wơh bơ̆n, yua bơ̆n, yua đe bu bơngai bu. Bơ̆n wă năm tơ bơngai bu, noh 'Bok Kei-Dei hơmet jơhngơ̆m sư wă kơ sư 'maih lui. Noh tơdrong arih bơ̆n, wă kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m 'maih krao khan. Krao khan, bơ̆n năm bơtho. Krao khan, bơ̆n năm bơtho. 'Noh tơdrong jang đĭ đăng kơ bơ̆n, pơma kơ sĭ kơdranh đĕch. Lu nhôn bơngai bơtho, lu nhôn bơngai bơ̆ jang, kư̆m kăl thoi noh. Wă bơtho, athei krao khan, krao khan năm bơtho. Ưh kơ sĭ kơ khan năm bơtho đĕch. Inh hơnul ngôi, Kơnh đei ră, phŏn noh nơ nhen tơdrong mă nhen ưh kơ găn mă dêh ră. Mă hơdrol sư bơtho, sư krao khan mă. Tŏk dơ̆ng 'bơ̆t tòa giảng dŏ bơtho. Tŏk dơ̆ng 'bơ̆t tòa giảng bơtho. Sơ̆ đei bơngai hơnul thoi âu, mă kư̆m tơpă thoi 'nê. Bơngai bu krao khan tơ hnam lơ bơih. Sư soạn bài, sư krao khan. Đang soạn bài krao khan. Sư mă năm bơtho sư krao khan đơ̆ng hnam. Kơplah đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei bơngai đŏk sư krao khan. Lei sư huay pơkăl bơih, wă dơ̆ng 'bơ̆t dŏ krao khan bơih. Sư huay pơkăl. Yua krao khan lơ dêh bơih. 'Noh tơdrong mă arih bơ̆n, bơ̆n băt krao khan, krao khan mă lơ. Tơdrong mă krao khan gĭt dêh, đơ̆ng 'bok bơtho, đĭ đăng lu kơdranh, bơ̆n krao khan, noh bơ̆n năm bơtho. Apinh Kră Yang tơgŭm đĭ đăng kơ bơ̆n, liêm akâu chơt hiôk, đĭ grăng tơdrong bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei lăm khul kơdranh. Mă lei sư bơ̆n iŏk tơdrong, đei jơhngơ̆m 'brơ̆k mơnat tơ Kră Yang. Lei bơ̆n năm pơm kơdranh, wă tơgŭm kơ lơ bơngai. 'Bok Kei-Dei hơmet đei jơhngơ̆m lơ bơngai, mă lui 'Bok Kei-Dei. Apinh 'Bok Kei-Dei tuh pŭn hiôk liêm akâu, đĭ grăng hră 'lơ̆ng kơ đĭ đăng rim 'nu. Apinh kŭp đĭ đăng. Bơnê 'Bok Kei-Dei, kŭm bơnê kơ 'bok bơtho, sư bơtho ư-ang 'Bok Kei-Dei, na jơ 'nâu kŭm đei minh 'nu sư krao khan, na apinh thầy Ven ih tŏk âu krao khan kiơ̆ kơ tơdrong bơtho. Na apinh bơ̆n iung. Hei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, pôm jơhngơ̆m đon, tơchĕng kơdih. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei kơ hơtŭt bơm tơ lăm plei nuih bơ̆n, wă kơ bơ̆n băt, kơ bơ̆n tam mă đei jơhngơ̆m thoi Kră Yang ưh. Bơ̆n krao khan tơ lăm jơhngơ̆m bơ̆n, inh apinh krao khan re tơplih kơ bơ̆n. Nhôn chơt hiôk bơnê ư-ang kơ Ih Kră Yang 'Bă lu nhôn tơ'ngla mă đei kơdih. Kră Yang mă arih ling lang. Ih tơ'ngla mă 'mêm mơnat. Tơdrong 'mêm Ih ưh kơ đei tơplih. Đơ̆ng sơ̆ dang ei truh tơ ning mônh. Nhôn bơnê kơ Ih tơdrong 'mêm Ih truh tơ lu nhôn. Ăn kơ lu nhôn. Na lu nhôn gơh đei dơ̆ng 'bơ̆t anăp Ih lăm jơ 'nâu. Inh chơt hiôk bơnê ư-ang kơ Ih, tơdrong 'mêm Ih đei tơgŭm nhôn jê̆ hloh lăm jơ hơkŭm 'nâu. Đơ̆ng pơtơm blŭng hngei truh tơ jơ nhôn đei mơ̆ng nơ̆r Ih tơ'blŏk kơ inh, tơ'blŏk đĭ đăng kơ lu nhôn. Bơngai mă Ih krao, Ih yua lu nhôn. Ơ Kră Yang, jơ oei gơh oei tam 'noh, pinh Ih tơgŭm lu nhôn. Wă kơ lu nhôn gơh jang kơ Ih, gơh đei jơhngơ̆m thoi Ih, lei lăi rok Ih. Yua kơ bơhngol nhôn wă năm tơ hơnih mă Ih wă phak. Dah nhôn jang ưh kơ đei jơhngơ̆m mă 'mêm mơnat tơpă, lei tơdrong jang nhôn pơm ngôi đĕch, hơnăn đĕch. Kră Yang, pinh Ih tơgŭm nhôn. Ih wă kơ nhôn đei jơhngơ̆m thoi Ih. Kơplah Ih jur tơ lăm teh đak sơ̆, Ih 'bôh lơ bơngai wă hiong răm, pơm kơ Ih 'brơ̆k mơnat. Kră Yang, inh bơnê kơ Ih. Jơ 'nâu Ih 'bôh tơ lăm rim 'nu kơ nhôn, bơngai mă Ih yua păng tơgŭm nhôn lăm sơnăm plơ̆ng 'nao 2026 'nâu. Đơ̆ng khei 1 truh tơ lăm khei 6 'nâu, tơdrong jang nhôn, Kră Yang ơi, wă kơ Ih gơh tơgŭm nhôn, Ih gơh tơ'blŏk kơ nhôn, Ih 'bôh tơdrong ưh tam 'lơ̆ng, Ih 'bôh tơdrong ưh tam mă trŏ. Pinh Ih mơnat. Nhôn pơih wă dêh tơ hơnăp 'nâu nhôn jang kơ Ih ling lang đei jơhngơ̆m 'mêm, nhôn gơh đei năm tơ pơlei tih, tơ pơlei iĕ. Kră Yang, lăm noh akâu nhôn kơdih, hnam tơnŏ nhôn kơdih, lăm rông 'bôt nhôn kơdih, lăm pơlei nhôn, lăm hnam hơkŭm nhôn, oei lơ bơngai mă wơl jrok năm kiơ̆ kơ trong kơdih wă. Kiơ̆ kơ măt nhôn lăng, kiơ̆ jơhngơ̆m nhôn hưch, kiơ̆ jơ̆ng ti nhôn 'maih pơm. Kră Yang, pinh Ih mơnat, wă kơ nhôn đei jơhngơ̆m 'mêm tơpă kơ lu bơngai thoi noh. Yua kơ lu sư tơgar băl wă năm tơ hơnih mă Ih wă phak. Pinh Ih tơgŭm nhôn đei jơhngơ̆m 'mêm đơ̆ng Ih, đei tơdrong gơh gei đơ̆ng Ih, wă gơh pơlung krao dui lu sư gơh brŏk wih tơ Ih. Kră Yang, kư̆m pơih pinh Ih tơgŭm kơ nhôn, sĭn tơ̆i biơ̆ dơ̆ng wă kơ nhôn gơh năm tơ hơnih cheng kơ nhôn, pơlei cheng kơ nhôn. Wă kơ nhôn huay kơ kơdơ̆, huay kơ mơlâu tơdrong mă 'mêm đơ̆ng Ih ăn kơ nhôn. Nhôn juăt sư, nhôn ngăl mơlâu kơ lu bơngai đei 'bôh, hli kơ lu bơngai hơgei, hli kơ lu bơngai pơm tih. Kră Yang, pinh Ih tơgŭm nhôn, jang nhôn đei jơhngơ̆m 'mêm thoi mă Ih 'mêm, lei nhôn huay kơ hli kơ tôm tơdrong 'noh. Yua kơ tơdrong 'noh yang kơnê̆ pơm kơ nhôn đĕch. Pinh Ih tơgŭm nhôn wă kơ đei nuih pran đơ̆ng Ih, gơh gei đơ̆ng Ih. Na gơh pơm kơdranh ăn kơ bơngai nai, wă bơngai nai kư̆m gơh kơtơ̆ng, gơh lui, thoi mă Ih đei krao lu nhôn kư̆m lei mơ̆n. Pinh Ih yua rim 'nu kơ nhôn, bơngai mă lui kơ Ih. Kră Yang, 'noh Ih wă kơ nhôn 'nĕ lê̆ kơ tơdrong krao khan. Tơpă nhôn gơh jei đei đăi thoi âu yua kơ tơdrong krao khan. Krao khan noh bơih mă tơm, krao khan noh bơih mă hơdrol hloh. Ih pơtih gia kơ thoi kơ dui jơhngơ̆m, inh bơnê kơ Ih. Nhôn gơh oei dơ̆ng kơjăp, nhôn băt kơ đei krao khan. Nhôn oei gơh bơ̆ jang kơ Ih, kư̆m yua kơ tơdrong krao khan kơdih kâu nhôn, bơngai nai. Na jơ 'nâu, đĭ đăng kơ nhôn pơpôi băl tơ âu. Wă kơ nhôn huay kơ lê̆ tơdrong krao khan, huay kơ pơhơi tơdrong krao khan, krao khan ling lang. Kră Yang ơi, pinh Ih tơgŭm nhôn, wă kơ nhôn gơh pơih dêh char Ih, tĕnh kuăng, dang ei oei lơ bơngai ưh tam mă đei tơdrong mă thoi Ih ăn kơ lu nhôn đei. Pinh Ih yua rim 'nu kơ nhôn, pinh Ih soh chông jơhngơ̆m rim 'nu kơ nhôn, wă kơ nhôn hưch ngă nă hal kơdih tơdrong jang mă gĭt kăl Ih pơjao kơ nhôn, thoi Ih đei pơjao kơ lu bơngai jơ̆ng 'bang Ih sơ̆. Lu sư juăt bơngai chă ka. Mă lei Ih tơplih kơ lu sư chă ka, na sư chă bơngai, sư traih bơngai. Pinh Ih kư̆m yua rim 'nu kơ nhôn kư̆m lei mơ̆n, wă kơ nhôn chă bơngai, dui bơngai gơh brŏk Ih. Nhôn gơh đei chơt hiôk hăm mă Ih wơh lu nhôn, hăm mă Ih thei lu nhôn. Nhôn huay kơ hơngah nơ̆r Ih, nhôn huay kơ tơpleh lê̆ nơ̆r Ih. Nhôn jang trŏ, jang 'blep. Na tuch luch kơnh, Ih khan, Ih jur tơ lăm teh đak 'nâu, chĕp tơmam pah, kiơ̆ kơ rim 'nu kơ nhôn đei jang Ih. Pinh Ih yua lu nhôn, wă kơ nhôn gơh krao tơm ba lơ bơngai gơh brŏk Ih, gơh oei hơdai hăm Ih, nhen thoi bơngai Ih wơh kĕch 'ba, gơh 'măn lê̆ tơgŭ, 'măn lê̆ tơpơk, gơh hiôk chơt hăm Ih. Bơnê kơ Ih Kră Yang, pinh Ih tơgŭm nhôn wă kơ gơh tơm ba lơ bơngai gơh brŏk tơ pơlei 'lơ̆ng Ih, gơh arih hơdai Ih, pơgơ̆r hơdai Ih, yua kơ Ih khan, Ih pơgơ̆r tơ yơ, nhôn kư̆m pơgơ̆r tơ noh, Ih oei tơ yơ, nhôn kư̆m oei tơ noh. Lu nhôn bơngai mă Ih 'mêm kơ eng, lu nhôn bơngai mă Ih pơjing hơbŏ thoi Ih, Ih 'mêm kơ nhôn hloh kơ tôm tơdrong nai. Kră Yang, pinh Ih tơgŭm nhôn, pinh Ih pơdŏng nhôn, wă kơ nhôn đei nơ̆r bơnê thoi Ih bơnê kơ bơngai mă minh 'nu jang 'lơ̆ng jang trŏ. Ơ dăm, bĕ oei hơdai hăm inh, hiôk chơt, ih jang 'lơ̆ng, ih jang trŏ, đei yua tơpă. Pinh Ih tơgŭm nhôn wă kơ nhôn đei nơ̆r bơnê, đei nơ̆r pơư, huay kơ đei nơ̆r chrih, huay kơ weh đơ̆ng hơnih mă Ih wă ăn hiôk chơt. Pinh Ih tơgŭm nhôn, đĭ đăng kơ lu nhôn, jing minh 'nu bơngai mă Ih yua, jing minh 'nu bơngai mă Ih lăp đon. Đĭ jơhngơ̆m krao khan pơjao kơ Ih hăm hơnăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Apinh bơ̆n tơoei jăk ngăn jơ.